Hello, good morning. Zingkâl vai ma deu ah guzuk tawh buanthuak kikâl ah ngaikhawk um ka sak ma ma ziak a va chia ding ka hi. Zani tak a Pu Letminthangte in uh kha nim chim a tin din a maw, pêk tha zing. Lei haw hun a chip khum ti te ham ka explain thiam puai. Hi chu zan tak kha YVA group haw vel a kha a hung post u, hile le gu haw le a zuk kha tawh. Chuleh numei khan vak sep thei tâk lut di le um pua'n a ka ti. Chia le ka chia pua, zan tak a ka tung phate le hung vlog zom ka tin. A in lam uh chiana ding ahile a um sate hu kawl masak ngai, khoi lam lampi a haw thei pen diam ti ngai hu ti lo le. Tulai buanthuakna ngen hi zing, gari le kichi thei lo ahi. A di ka gu neu khat a zuk ei le le keu in lam hi. Ka gari hu kila dok thei lo zing ma. Tui ka in tom lam u kipat Basanphai lam a keng a ka vêl suk ei chu keng a. Buanthuak lo nai vang chu um sam poi ma. Ka kilik vang vang zing. Everyday ka dei chu a kg khat. Sa zong hu kan vet leh half bo um intin, a kg hlinga chu ka ga choi nuam a. Ahile la a khop poi la. Basanphai ah dukan um zosia ti thei phial ta, tak hi pani umna lai hi lam e. Ka dot suk bawngnawi kg ting a la nei u em ti la nei khat le um lo, ka beidong thim hi ta. Zia tawh zia vak dot hitiu a, kg ting lo chu ka chawi ut pua. Dukan neite bawngnawi kg ting a um a? Um lo. Um lo. Ten en hitiu. Um lo. Um kit lo. Ka beidong top tai aw. Phailin bazar lam chu la ka chia pei pua, gamla thim ta maw, tak pa hi keng a chiana ding a. Chani ka tung zuk hi la, gim hi ta. Dukan umna lai dim. En zel hitiu a, ma ban a bang gual um dim. Chini bawngnawi a vak siak bat di ka ti le, a kg ting lo a chu la ka chawi ut puai ziak a chu. Hilo le dan a kha half a nei hi numei khat khan maw. A zaw bang a ta, tea special lo khu hi ma nei ken. Everyday khel khel ka vak hawl kit le chu la. A zaw kg le ting puai kha dan a pen ha. Ting la chu vak lâk mai di awm tak chu hi. Bang hile en suk zel hitiu. Basanphai tak lak haw hi ma. Gilgal veng ti zawk da hem, Basanphai ti zawk da. Tak hi chia phei ding ahi, mau in lam kha. Kei dukan khat um a vak en kit hitiu a um dim. Bawngnawi kg hlinga um a? Um kit lo. Ai ha. Ka chaw zo ta. Kg khat lâk di ka ti kha um mawng mawng lo. Half kg ka mu ma. Chini bawngnawi ka lâk suk a ta hi. Ka keng haw khu la, keng taw khu la, buan zing ta. Bang gual a ka kidiam hi ti le le, buan thuak lai haw hi chu upai um lo. Tung vang vang ka tai a. Oi ha, oi ha, oi ha. Ka tung tai, a in u khu. Sawi tha zing. Tak hi lampi a in u chi tona hi le. A nuai lam pat hi vak la phot hi tiu. Hi, Damzel, good morning. Oi. Oi, Lalpa. Na sak de dan chu in nei dia chun. Ka lungsiat talo. Tipi hi lampi lam a hung on suk zing. Dam ma pu. I, kei le ka phanai Pathian zan. I. Ka gim da lai ka pâk thei pa. Zi hi maw a bedroom la moi le kilawm ket khil lo le. Tipi khu hung chim suk zing. Ti gual hi, da um ta loi. Vangsiatna hoi tu pha tei le. A kua kua dingin le nuam pua. U Thangboite nupa'n, ahilo le U Thangboite insungkuan le Pathian in thamuanna pe le, ti chu i doisak ma ma ua. I in nei nu. Hoi. Gel khawk deu a keng a ka hung suk veng veng ei a. Kum maw in ah. Kum a le ka um thei pua, nu son tawh. Zi chini bawng nawi ka hung lâk. A buan thuak ta. Gari le hung kila dok thei lo. A la kal to ka. In neite hin, in hi sak thak vek u ngai ding ahi ziakin, video a la entute haw hin le, bang in i kithuapi thei u em, pauchapna in i la pang thei u em, ahilo le sum leh pai in i pang thei u em, ti kha. Kum a le kiforce um pua'n tin, i lungthim a kuan dungzui a sum leh pai za khat za ni ke puai, sâng khat sâng ni ke puai, tuak siat tuak te a ding ahin, ka GPay number hung koi in ka tin, zia kha kithuapina panpina pe u ten piak thei ding ahi. Zia chapa lian pen u Boison, hoi hung en ti ba, hoi la i mu tu, hoi la giak u. Van haw chu tokdok suak man nau maw a. Ka sa ti ma soi ti nau a sung ka vak la ze. Oi. Oi Lalpa. Ka lu a hai zing. Dâk ni. Ahile group a hung kipost a kha ti gual i um nailo maw. La kum nga lo a. Oi, ka ti kithing, ka ti kithing, hung ngai, hung ngai. Ka lu hai ta loi Boison. Hi tak hi common room ei chu la maw le, tak hi i umna hi. I lam hu giakna maw le. Hei lam chan hu. Room pali lam ti hi. Da um ta loi ti khel gen di lam pu. Zia dan a kha in neinu a va pawt a, tu hi hung tung ta. Neucha vak ho limpi hi tin u. U, zia leh in u hi bang ti gual a, ti gual hi hung um zing ei diam, zani dâk bang zat vel a pat? Neucha la hung gen thei diam? Zani dâk ni lah tawm vel kha le, a chim chu hita, a chim sa chu hita hile le. A krek a la chi chi a, kidawm lawm ding a chu kiging cha lo maw. Hile le zan hi kha in kha a um dan kha ka et leh ahi theilo phat a kha, van haw kha ka tokdok u, tu zan dâk ni vel a kha ti hi hung um phut. A ti leh, a hung kipat ti la kha chu no chu kitokdok zing lo lo chu maw le. Kitokdok zing ngai lo. Ti gual i um ding a ging cha lo. Lawm lawm ba hi um ding a ging cha lo. Mong deu a ana um. Tin. Ahile tu zan chu giakna haw le buai di lo chu la maw le. Hoi tak. Ai chu la da um ta lo. A ti leh tu hi zia hi bang ti gual a vak sak thak di ti dan lunggel la nei u e, bang ti gual a bawl di ti haw, hoi tak a um phot di haw la tiu a. Tu hi um ding theina chu hi pua hile le in lo di vai ki ta haw lu maw. Hile le ti hi chu sak khat di hile le a dong dan haw hi. A lei haw hi phak daw phot hi ngai ding, a in hile hung phel ngai ding. Tha le tampi hung sen ngai ding, sum le pai haw le tampi hung sen ngai ding. Hina lai hi. A mun a la ve du tu le Gilgal veng. Di phailin Gilgal veng ahi a mun hi. A va en u ten le va et ah, kithuapi nai lo leh pauchapna haw va kithamuan dingin i kihetsak uh ahi. A chim masang a maw? Gu, a bang khat. Gu, dan ti hi maw? Na un la zak uh. Aw. An ti maw, Lalpa? Talpul in ti de hem. Gu nangna di dan deu chu kizak hile phachuam zo tak tak lo ta hi. Aw le, aw la. Thingpi san hung dawn aw e ti, a dawn ka. Hoi. Ka hung e. Lim ka va la kei le hoi tak cha le ka la thei puai. Ka lau talu ka ti kithing de. I haw hi a van uh tawh dawh man siau haw hi. I tegel hi zingkal ma tak a la tung u, mau tegel hi a fel ma ma zing u. A chu ba, aw kha, buai lai leh phat a phachuam se kei zaw kha. A kitchen, oi le zi la kitchen u khai lo u. Tak hi. Kitchen kha la le. La phel ang u ma? E, tak lak hi kitchen u kha hi, ken tu ka umna ka hisak la. A la phel dan oi ta hi. Ek buk kam kitchen a tai tiu chu. Chesen ga don. Bawng noi tawh chini kg a hung ting a hung choi di ti leh kimu zo mawng mawng lo. I basan phai lam u ka hung haw hi maw. Ka hung haw hi, ka hung dukan kha ban a ka hung et chu um mawng mawng lo. Nong it buat ni tu lah.